Ong khe tini yo ang tre keha video ang tui ye phaiphi ha. Aini viewers rao tini yo ano kau songmo ni bo panda wo tini nang no khna hing ye ang ma chung bari khe. Tini yo khe chung si ye tongmo dei, tini aini thumbnail no already ang ri ye tong ha, no bo no sinai hing ya sa khe ou. Tini yo khe chung bo video yo chung snunglai nai, YouTube ni subscriber brekhe hide khe tingnai, mane brekhe hoi ye tingnai hingmo ha na. Brekhe chung YouTube ni abo number no hoi ye tingnai, chung si ou. YouTube tini yo being subscribe khe khe, keha khe khe bo one, two, three, four, five, bo dei khe sa number chung brouh tu khe thanngmai ou. Kau bai 10 ong khe bo, one zero bo dei khe sa phai ou, chung joto si ou. Abo dei khe ye tini abo number no chini chung hoi ye tingmai khe bari ham ou hing ye ang joto no ma siri ou. Abo hoi ye tingmai tingmo ni hammo ma le tma phi hing khe, tini chung joto taohsisa sinaima bo panda ang ma sa nai, tma hing khe, kau kau no video upload khe ha, video upload khe khe nini keha ya keha being mai sao nai, ang khe nini channel visit khe pai nai, visit khe pai khe subscriber being low khe ong ha, subscriber tini khemo bang ya khe being nuhphaimo ong khe, je brouh phone thou tini yo brao choungnai bo brouhha ni video quality banomo hamya, ang khe bini video jate ja banomo pho tini yo hamya ni bo panda se bung no keha pho subscribe khe ya na hing ye chung ye, abo brouhha pho no bung no subscribe khe ya mani thanng nai. Abo ye tini yo nini subscriber no hide khe ye tingmai khe ham ou, bsa ni ching bsa hing khe one ching yo thousand lai thanng ya ni porjonto ha na, thousand cross ong thanng ya ni porjonto wo nung abo no hide khe ye tingmai khe ham ou. Ong khe abo no tini yo chung hide khe ma tini yo bo video yo chung snunglai nai, are mi abo ni setting tong ou, aboro tini yo chung thanng ye chung nailai nai mobile screen bai khe. Ong khe chung abo no snunglai nai, ong khe joto no skang thero phai kaham bo Bsa Reaction YouTube channel wo, nrao raisa mo chi pai phi ajara no nai tong di, ano no phrung nai. Ong khe taoh jora wo pho nang bo channel no subscribe khe ya khe ong khe, nang subscribe khe ye tong di, time to time video mai saohmani bo panda wo. Hing khe phai di, tini yo channel no brekhe subscriber, YouTube channel ni subscriber brekhe hide khe nai chung abo no chung nailai na. Step by step khe chung jouh si ye tongmo dei, tini yo chung samung tangnaima khe Chrome bai chung tangnai, Chrome bai ya khe ong ya nai, mane desktop sai chung nang bo ye. Khe chung thanngnai hah ye, ro wo direct le ang khe ya, tini yo chung ro wo search button no tini nrao search khe nai, nang ni kroi khongmo khe youtube.com hing ye nrao search khe di, aini already tong bo ye ang khe si ya. Bo ni khe nrao pho khe nai, bo pai khe bo yakgra ni dot dot khemo wo click ri ye, bo desktop size no rtuh nai, rtuh khe aro wo click ri phi nai uchih box wo. Abo ri pai khe, tini ang bo no zoom khe nai ha, zoom khe pai khe bo aini logo wo ang click ri nai. Your channel wo ang hah ha, abo pai khe bo customize channel wo thanngphi ha, customize channel wo thanngpai khe step by step chini yo chung nailai na. Pai khe bo sahka ni dot dot khe ma ketham wo ang click ri ha, abo khe desktop size phai ou, khe box wo chung click ri nai. Click ri pai khe chung uchih chung nailai phi na. Brekhe chung abo no khe nai, uchih ang nang no phnuh ye ri phi nai. Chung sa naisa tong na, net ni baoh ye, hing khe bo tola thaoh wo tong setting ni abo logo, aro setting wo chung click ri nai. Abo ri pai khe, taoh wo le chung mtui ye thanng nai chung channel wo chung thanng ha, channel wo thanng pai khe advance setting wo chung thanng nai, advance setting yo chung nuh nai. Hing khe nai di ro wo, bo advance setting wo chung hah khe, channel wo chung thanng ye advance setting wo chung pai khe bo tola wo nai di, subscribe count, mane taoh wo khe aini nang si ye tongmo dei subscribe nuh ye tong ou kau ha na, being nuh ye tong ou, aini subscribe bsa ha tong kroi being nuh ye tong ou, jodi ro ro no taoh wo khe aini nuh tong ou, akhe taoh wo bodei khe khe khemo khe being nuh ya ong thanng nai kau ha na. Ro wo nai di soi timo subscriber count ma phi display the number of people subscribe to my channel. Hing khe bodei khe tik ri ye tingmo khe being nuh ou. Hing khe jodi se ang being no nuh ri nchu ya, aini subscribe ang hoi ye tingnai, hide khe tingnai hing khe ang bodei khe ri ya nai. Abo pai khe, ang le bo bo khe no tingnai. Abo pai khe mang phi hala, ro wo koko, ro ong khe nai di, aini le bo ong ba, jang bo close ni samo save tong ou, bo save wo, mane option taoh wo khe phai ya ong tong kau, mane aini le skang ching se phnuh ye tingmo na subscribe. Hing khe number, subscribe number ang phnuh ye ting ou. Hing khe boro jodi se ang bo no hoih nai hing khe ro click ri nai, nung chih ri khe nai di bo save ni button pai, aro save wo ri nai. Nini jodi se subscribe hide khe choungmo hing khe nung bodei bo use khe mai hingmo ni kau. Bodei khe nang khe di, hing khe ang le khe ya. Aini already se tong baoh ye. Nang bodei khe step by step khe nrao tong ye la di. Ang asa khe o nrao rungnai hing ye. Ai mi nang bodei khe khe ye la di, buskang wo pho tre nang rungmai na dei. Hing khe nrao bo video taoh wo ang nrao no screen record khe ye ang phnuhmo nrao rungnai hing ye asa khe o ang. Ar mi nrao bo no step by step khe di, buskang wo pho nrao tre video mai so nai, hing khe nrao bo panda wo mtui dima video no tuinai nang suggest khe di, sa di ang no. Nrao ang no sa di, ang no bo panda wo ang video ang tui ye phai nai. Hing khe taoh wo joto no palma se no jodi se bo channel no subscribe khe ya hing khe no subscribe khe tong di, time to time video mai saohmo bo panda wo. Hing khe nrao bo panda wo no chuhmo hing khe like ri di, comment, subscribe, share khe di.